Мелюхинскӧй школаись велӧтчиссез эта пантасьӧмсӧ ёна видзчисисӧ. Гӧссез ны дынӧ вовлӧны шоча, а коми-пермяцкӧй кывлӧн декада коста локтісӧ медтӧдчанаэз да донаэз. Эта мероприятиеыс миян йитчӧм «С Днём коми-пермяцкого языка» нима акциякӧт. Февраль месяц коста миян чулалӧны мероприятиеэз, кӧдна посвятитӧмӧсь коми-пермяцкӧй кыв лунлӧ. Миянкӧт локтісӧ и велӧтіссез, и учёнӧйез, и гижиссез, и этнокультурнӧй центрись уджаліссез, кӧдна кужӧны сьывны, йӧктыны, и педколледжись велӧтчиссез. Быд гӧсь чулӧтіс неыджыт торья пантасьӧм. Буржыка нія вачкисисӧ мастер-классэз вылӧ. Гижись Людмила Петровна Гуляева уджаліс медучӧттэзкӧт. Лыддьӧтіс челядькӧт неыджыт висьттэз, висьтасис аслас челядь кад йылісь и велӧтіс кужӧммезӧ, кӧдна желающӧйезлӧ отсаласӧ лоны гижиссезӧн. Миша велӧтчис мӧдӧдз классын, во втором классе, да? Сылӧн вӧлі учӧтик чочком понок Тузик. Понятно ведь? Тузик — это кто? Тузик — это собака. Не кычанок, а учӧтик породаа пон. Этадз вежӧртісӧ коми и роч кыв вылын баитіссез. Мӧдік классэзын Надежда Мальцевакӧт пантасьӧм чужтіс не учӧтжык интерес. Сія висьтасис велӧтчиссезлӧ финно-угорскӧй кыввезлӧн семья йылісь, сёрнитіс челядькӧт ыджыт учёнӧйез йылісь, торйӧтчис, мыйӧн жӧ лоӧ интереснӧй коми-пермяцкӧй кыв и мыля сія лоӧ агглютинативнӧйӧн. Тӧдӧммесӧ татісь велӧтчиссез шедтісӧ уна. Этаӧн и гленитчис пантасьӧм. Талун миян школаӧ воввисӧ уна гӧссез. Нія висьтасисӧ ӧддьӧн уна, кыдз олісӧ война кад вылын, мыччалісӧ миянвӧ презентацияэз, сьылісӧ. И мийӧ тӧдім уна вильӧ. Вильсӧ тӧдісӧ эшӧ и йӧктӧм йылісь. Мастер-классӧ велӧтіс этнокультурнӧй центрись уджалісь. Быдкодь кужӧммезісь тырдоз велӧтіс и гажӧтіс. Мероприятие шогмис бур, Мелюхинскӧй школаись велӧтчиссез и велӧтіссез понда ӧддьӧн колана. Сідз кыдз ми оламӧ вӧр пыдӧсын, веськыта висьтавны, миян дынӧ этшӧм знаменитӧй морттэс вовлӧны ӧддьӧн етша. И талун воктісӧ, челядьыслӧ сія вӧлі настоящий праздник. Не то что челядьвӧ, но и велӧтіссезлӧ. Нельки ме велӧтчи йӧктыны кӧркӧся тупи-тап, кӧдӧ эшӧ некӧр эг куж йӧктыны. Бабӧез эзӧ ни вӧлӧ, велӧтны вӧлі некинлӧ. А медъёна учӧтжык челядёккес миян радуйтчисӧ Людмила Петровнавӧ. Сійӧ даже нельки гортас абу мӧдӧмась вэдзны. Но, конечно, ме кинӧс не кинӧс ог адззыв, ме челядьыслӧ этӧ висьтася, писателлез, поэттэз йылісь быд урок вылын. А челядьыс не вообще эзӧ адззывлӧ. А это ӧддьӧн бур этшӧм мероприятиеыс, кӧр нія сыкӧт пантасясӧ, нія тӧдӧны сійӧ, и это кольччӧ ны памятьын дырвӧ и дырвӧ. Миян на тӧ уже уна год чулалісӧ, кӧр вӧлі татӧн Елена Ивановна Коньшинакӧт пантасьӧмыс, дак нія, челядьыс, до сих пор тӧдӧны, и тӧдӧны, мый йылісь сія баитіс. Ирина Батуева, Юрий Сыстеров, «Вести. Кудымкар».